سربراہ بلوچستان نیشنل پارٹی سردار اختر مینگل ءِ استعفی منظور کنگ بوتگ۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق ءَ اختر مینگل ءِ استعفی منظور کتگ۔ پنجاب ءِ سروزیر مریم نواز ءَ ایف سی ہیڈ کوارٹر بلوچستان ءِ مراگش ءَ تران کنان ءَ گوشتگ، بلوچستان ءِ ایمنی برجاہ دارگ پاکستان ءِ اولی ترجیح اِنت، بلوچستان ءَ تنہا یلہ دات نہ کنیں۔ راج گوں بلوچستان ءَ ہمکوپگے۔ بلوچستان ءِ سروزیر میر سرفراز بگٹی ءَ گوشتگ، 31 جنوری ءَ ناشرکاری ویل ءَ شہید بوتگیں پولیس آفیسر ءُ کارندہانی سرا پہرہ بندے۔ شہیدانی کہول ءَ تنہا یلہ نہ کنیں۔ سرفراز بگٹی ءَ گوشتگ، سرکار آہانی سروکی ءَ کنت، ناشرکاری ہلاپ جنگ ءَ ہمک سپاہی ءِ ہمکوپگے۔ پنجگور ءِ دمگ وشاب رخشان پل ءِ نزیک ءَ یک مردمے ءِ لاش دست کپتگ، پولیس ءِ ردا اے پجار عالم حمل ءِ نام ءَ چہ بیتگ ءُ گوارگوئے جہمنندے۔ تہی کارانی وزیر محسن نقوی ءَ پشاور فیڈرل کانسٹیبلری ہیڈ کوارٹر ترتاب کتگ۔ محسن نقوی ءَ ایف سی ہسپتال زیر علاج ٹپی عدنان ءُ امتیاز ءِ حال پرسی کتگ۔ جیکب آباد ءِ تھانہ میران پور ءِ سیمسراں پولیس ءَ ڈونگانی ہلاپ سرچ آپریشن بنا کتگ۔ پولیس ءِ ردا آپریشن ءِ نیام ءَ ملزمانی بنجل ڈرون ءِ کمک ءَ نشانگ جوڑ کنگ بوتگ اَنت۔ رمضان المبارک ءَ چہ پیش ءَ کراچی ءَ آرت ءِ نہاد ءَ گیشی بوتگ۔ شار ءَ ڈھائی نمبر آرت ءَ 10 کلدار ءِ گیشی ءَ پد 140 کلدار یک سیری بہا بیگ ءَ اِنت، جبکہ فائن آرت ءِ نہاد ءَ ہم 10 کلدار ءِ گیشی بیتگ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ءَ گوشتگ، ایران وتی جوہری ءُ بیلسٹک میزائل پروگرام ءِ سرا امریکہ ءَ گوں معاہدہ کنگ لوٹیت ءُ اگاں ایران معاہدہ نہ کنت، گڑا اے آئی ءِ بے وقوفی بیت۔